Kele lumingu ya 25 mvu A, ye beto kele kupesa beno ntendula ya malongi na Kikongo, ina tasadisa beno na kukwamina na lukwikilu, na kivuvu, na lutondo ya Yezu Kristo. Ndinga ya Nzambi ya lumingu ya 25 mvu A na Kikongo, yayi kele lumingu ya 25 ya ngonda ya uvwa ya mvu 2017. Bampangi batondama, bubu beto takuwa nki mutindu mfumu ya kilanga ya nene, mfumu ya nene vandaka ti ba ferme na yandi ya mingi ya bilanga ya vinu. Ye yandi kele kubaka bansadi sambu bo kusala kisalu na kilanga na yandi. Yezu Kristo kele kupesa beto kingana yayi ya bansadi ya ntangu ya 11. Disongidila nde, konso muntu kele kwisa kusala kisalu yayi, kele kubaka mbongo na mpila ya bo mene kuwakana ti mfumu ya kisalu. Yo ikele na Nsangu ya Mbote ya Mfumu na beto Yezu Kristu muna Santu Mateo, kapu 20, ndonga kutanga 1 ye kuna 16. Bampangi batondama, na bilanga yayi ya vinu, bantu kele kwenda kusala kisalu. Bo me baka bantu ya ntete na suka-suka, bantu ya zole na kati-kati, na pratiquement beto lenda tuba na ba 10 heures, bantu ya nkaka na midi, bantu ya nkaka après-midi, bantu ya nkaka kaka mfi ntangu nde kisalu kumana na 17 heures. Bau ina yonso, ntangu mene kulunga ya kisalu mene mana, mfumu ya kisalu mene binga bantu ina kwisaka ya nsuka. Yandi mene pesa bo kibende ya mbongo mosi na mpila bo wakanaka. Ye bantu ina ya kwisaka kusala kisalu na mene-mene yonso, bo mene kubanza nde mpila mfumu mene kupesa na bantu ya me kwisa kaka sesepi yayi kibende ya mbongo mosi, bo, bo tabaka bibende ya mbongo mingi. Kansi mfumu ya kisalu mene kupesa bo kibende ya mbongo mosi na mpila bo wakanaka. Sambu yandi kele ti kiyeka ya kupesa na mpila bo wakanaka. Kele ve sambu yandi pesaka bantu ya nkaka kibende mosi, bayina kwisaka na retard, nde bayayi kwisaka suka-suka bo tabaka bibende mingi, yo kele ve. Yayi kele mpila ya Mfumu Nzambi kele kubinga bantu na kilanga na yandi, na bilanga na yandi ya vinu, sambu nde bo kusala kisalu. Yandi Mfumu Nzambi tasonga bo lutondo na yandi na mpila ya yandi kele kutondaka konso muntu. Bansadi ya mene kwisa na bilanga kusala kisalu, bo fwete baka mfitu ya kisalu na bo na mpila bo wakanaka. Inki yayi ntendula ya dilongi yayi ya bubu? Mfumu Nzambi kele Mfumu ya diya. Beto yonso bakristu kele bansadi, ya beto kele bingama na diya yayi. Mwana na yandi Yezu Kristu kele diya yayi, kele vinu ya kele simbisa beto, ya kele zingisa beto na lutondo yina ya nene nene ya Nzambi. Kansi Nzambi na lutondo na yandi, yandi kele bingisa beto nde beto kukwamina na lutondo ina, nkatu kudiengana mbundu, nkatu kubendana-bendana. Ye yandi kele kulonga beto na kubika lulendo ya mpamba, na kutuba nde, voilà, mono, mono yambaka Nzambi ntuka buleke na mono, ye mono tabaka nsendo ya nene. Ve, nsendo kele kaka mosi, nsendo ya kimfumu ya zulu ya nge fwete baka. Konso muntu ina kele kwikila na Mfumu Nzambi, na lugulusu ya Yezu Kristu, yandi tabaka nsendo mpila mosi. Bakristu yonso fwete kubaka mfitu ya kisalu, fwete kubaka nsendo na mpila mosi. Bampangi batondama, na luzingu na beto ya nsi-ntoto yayi, mbala mingi beto kele kutesa baluswaswanu na kumona nde mono kele muntu ya nene, mono kele muntu ya bidiai-bidiai, nde mono fwete baka mingi. Non. Bubu yayi Nzambi kele kulonga beto lutondo ye mpi luzitu ya konso muntu. Nzambi kele kulonga beto na kingana yayi. Kana bo mene kupesa nge kisalu ya kutala bantu ya nkaka, nge fwete kutala konso muntu ti luzitu na kiteso mosi. Luzitu na konso muntu. Lutondo na konso muntu. Beto kubika bituba-tuba, ye beto kubika kaka mono mosi, mono mosi, mono mosi, muntu ya nkaka ve. Nge mene kubaka kisalu ya kufuta bantu, futa bo na ntangu ya kufwana. Futa bo na mpila ya beno wakanaka. Kana bo fwete baka bibende zole, pesa konso muntu bibende zole. Kana bo fwete kubaka kibende mosi, pesa konso muntu kibende mosi. Yo vanda ve kamwa dibuki ya bantu ke baka salaire ya kuluta bwala nyonso ya mvimba, na mpila beto kele kumona na ba pays africains mingi bubu yayi. Ka kimvuka mosi kele kubaka mbongo ya kuluta bimvuka nyonso ya nkaka ve. Bene kubaka kisalu ya kuyangela bampangi, ya kuyala bampangi ya nkaka. Mfutu ya kisalu na bo fwete vanda ya luzitu, ye mpi ya lutondo. Kukabula bantu ve. Nzambi bubu kele kulonga beto lutondo ina ya kukabula ve, kansi lutondo ina ya kuvukisa, ya kuvukisa bantu kisika mosi na luzitu ye na ngemba. Na nsuka ya nsangu ya mbote ya bubu, Yezu Kristu kele kutuba na kingana ina nde, bantu ya ntete takuma bantu ya nsuka, ye bantu ya nsuka takuma bantu ya ntete. Disongela nde, ya nge mene kwamina ti Yezu Kristu, ya nge mene kundima yandi, yo fwete vanda tii na nsuka. Tii na nsuka ya nge tamanisa bilumbu na nge na ntoto yayi. Nge fwete kukwamina, ye nge tabaka nsendo. Kana nge mene kukwamina ve, kuvanda ve bituba-tuba ya mpamba nde mono kele doyen ya kima yayi, doyen ve. Doyen, nge fwete kwamina na luyantiku tii na nsuka. Nge tabaka nsendo ya kimfumu ya zulu. Kana nge mene kukwamina ve, nge tabaka yo ve. Kele dilongi ya nene, bampangi bakristu, bubu yayi ndinga ya Nzambi tasadisa beto na kukwamina, kukwamina na Yezu Kristu, na nzila ya luzitu, na nzila ya kivuvu, na nzila ya masonga, na nzila ya lutondo, ye mpi na nzila ya lukwikilu. Lukwikilu yayi tasadisa beto na kuvanda ti lulendo ya mpamba-mpamba ve. Kuvanda ti luzitu, ti mbatalala mbundu. Mbatalala mbundu ya nene-nene kibeni, yo ina tazangula konso muntu na kubaka nsendo. Kana nge mene kuvimbisa ntulu mpamba-mpamba, nge tazwa mfitu ya kisalu ve, nge tazwa nsendo ve, kimfumu ya zulu ya konso muntu kele kufingila, kimfumu ya zulu ya konso muntu kele kusosa na kubaka. Ina tavanda kiese ya nene, kana nge mene kukwamina na konso kilumbu, na mambu ya Nzambi kele kulonga, na mambu ya Nzambi kele kutuma, na lutondo na yandi ya nene-nene. Yo ina, bampangi, beto yonso tavukana na bisambu, ye beto tasamba kumosi nde Yezu Kristu kusadisa beto na kuvanda bansadi ya luzitu, ye mpi bansadi ya lutondo. Ina kele ti makutu ya kuwa, yandi kuwa. Ina kele ti ngolo ya kusala, yandi kusala. Ina fwete kukangula ntima ye makutu na kuwa, yandi kuwa yo, na kusadila yo. Mfumu Nzambi ya ngolo yonso kusambula beno, Tata, Mwana, ti Mpeve Santu. Amen.